Patturu turu Borgang harottun Nunsuri Boronde adamor MLA adamottun bana bile Nunsurit noi, bana Mizoramot noi. Pittimi bugot jidu jidu Changma bab bei agon, bekkunore ecche Mul Bijut, siji Mul Bijut ju ju janang. Jai hok, ecche Mul Bijut abada gurinei uri Chakma School Teachers Association-o toppettun hoda hobatte je sujug don, senottei bojoman mor sido murottun huji hoda janang. Ei sobat amar chairman mananiyo MLA Dangubi Prabhat Chakma, tare mui man somman gojang. Loge amar with chief guest Dangu Lalrin Phuanga, sei loge guest of honor Dangu Laljit Liana, tarareyo mui ei Biju milinit, siji Mul Bijut man somman gojang. Loge aro ibet jidukkun nahi Changma bab bei eccho, bekkunore mor man somman aro ju ju. Vawiina helai Biju miloni, Biju function-a kan chief guest zahawm tak leh kan guest of honor zahawm tak te nena Biju ni hian chibai ka buk a che u. Chutih rualin Tlabung atangin leh Mizoram hmun hrang hrang atangin kan Mizo unaute nena pawh Biju chibai ka buk a che u. Jai hok bab bei ami do bekkun Changma. Biju hare hoi, hengri Biju palai, sini do hono tomare hobar noi. Ja doge te ami palei. Jai hok, ibet jidukkun amar gorba ecchon tarar ekkanari, ane ane ekkanari hoi ekkan hong. Biju hi tlangpui chuan ni thum hi kan hmang a. Biju buatsaihna ni hi kum tawp hma chiah hi a ni mai a. 30th December kan ti ang hianin keini hi Changma hi Bengali calendar hi kan hmang tlangpui ta a ni. Chu chu Biju inbuatsaihna hi pangpar te kan la khawm a, kan eitur chawhmeh tuihnai te a hrang hrang tin tihian ramhnuai ten kan la khawm thin ta a ni. Chuan in te kan tifai a, kan thawmhnaw kan neih ang ang te hi kan suk fai thin a ni. Chu chu Phul Biju kan tih hi a ni. Chuan vawiin hi Mul Biju a ni ta, chuan kum hlui kan ti mai ang chu. Chuan hemi niah hianin tlangpui chuan in hrang hrang kan neih ang ang hian kan ei ho thin a ni. Chuan a tawp ber chu Goche Phoche din kan ti ta a ni. Mahse, tunhnai hun kal zelah hianin Goche Biju te pawh hi kan ti mai a. Chu chu kum thar hi a ni. Kum tharah hian tlangpui chuan kan upate hi chibai kan buk a. Thian za ho leh chhung leh khat te chaw ei hona te kan nei thin a ni. Chuanin thil pakhat chu hei khua hi a lum tih hi kan hai lo va. Khua hian pitar te, putar te, lui kal thei lo ho, luia kala inbual thei lo ho hi tlangpui hian thalaite hian tui kan chawi a, chuan kan inbual sak thin, kan inbual thin a ni upate hi. Chu chu Biju kan hmanna tlangpui a ni chu. Mahse, Mizoram hmun hrang hrangah hian kan Mizo unaute kan Biju hman dan hi tlangpui chuan an hre vak lo a. Then chuan thil ni lo pui pui ten a lo hre sual a, khatiang te pawh a awm ve tho a ni. Awle, eng pawh ni se vawiina hei Mizo unau kan MLA zahawm tak te, Tlabung atanga YMA kan hotute Biju ni hian min rawn hmanpui, in chungah lawmthu ka sawi a ni. Awle, tunah chuan Changma tawngin tlem te ka sawi ang a. Sawi rei hi ka tum vak lo a. Jai hok bab bei ma bon lok. Ami, mui represent gorong te ole Changma School Teachers Association. Ibet jidukkun nahi ibet echun hoito hoi no paro. Changma School Teachers Association hudu bile ecche hoito Changma District Council do agon. Te ami long ibet hoi kor Lunglei district bidire 2011-t ami ibet bande te ei jabot song hajar kucholi jalloi. Te mattor ijebe ibet mui jon dareyong, mui hojoli gorong bejgurinei amar gabucche sumucche, jiyon nahi bejgurinei ago, ecche iskulot poror, amar Biju henekkuri palana dorkar, te amar henekke hi gorana dorkar, jene amar Changmar ridi sudom bobicchote tigi thei pare para. Senottei ekkalin amiyo enekke guri Toijong Pulot Biju palibatte ekka ekko ani organize guri. Hitte hole malen amar hoyekkani bojong hachchek age. Sei bojong hachchekkani jenne ami durot guri pari para. Ecche senotte ibet jidukko nahi enekkore ami Biju paler. Ibet Biju palette karonan olode bej gurinei guri Rajiv Nagar, Sagalat, akkoi enekke guri Biju mela peleyon. Te se porendi peleyon Homola Nogorot, ecche ami Nusuri Adamot peler. Aja gorong bobicchote enekke guri ei dol jinissen amar jabotiyo thei jabo jokkon song amar pittimiyen guli no jai. Te jai hok, bab bei ma bon, ami pittimi bugot balukko Changma agi. Ecche Bangladesh ho, India ho, Burma ho, nanakkan jagat ami agi. Te kunu bek bak ami hoito dole hobor no pei, ami hudukko ba hi hi jat agi, te ami hoito don ole ingse gora de guri. Dega jatte hintu goda pittimibot ami prai kuri lage hajar Changma agi. Te sittun ami tin bage bag oye bejgun bor bor gurinei. Ek olode Anokki Changma, te se porendi Doinokki, te se porendi Tungsongi Changma. Te senottei ami hoito ekka ekko agedi suna jai, hakke iben hakke bon, hintu ami bekkun Changma. Senottei pittimi bugot jidukko nahi jidu jidu Changma agon, na bile ami Tungtungi, ami bile Anokki, ami bile Doinokki, ami senokke ingse gora guri ami no gottong. Sente mui hojoli gorong, ami bekkun ekota onei oi amar Changma ridi sudom ami baji raidong. Te senette bab bei lok, pittimit ami sagor jat agi. Te sei jado moddhe ami ekko Changma gun. Te ekko jat ode siyot hoi bojor lage, ami hono hobor no pei. Gome juri sele malen ami hamakkai baluk hajar bojor oye. Te sei jador jatte guri jat judi pelade, seyet nang pelade, dhormo lage, ridi sudom lage, nana ekkan sini lage oi. Te ami ek ijebe ecche mui bet, judiyo ba mui Changma ong, ekdagi honne, "Ami ohoballe, ami obhisap peye jat, enekko onno jagat ami jonmei pattongoi." Hintu mui siyen no hongor. Mui hongotte hi, mui ajajjo bhaggotte, ecche ami enekke Changma jadot jonmeyei. Hitte olala amattun dhormo ano age, amar ridi sudom age, nijor bekkani age. Hintu ek dagittun amar jedokkani age, tarottun sedokkani nei. Te senotte ami sei jinisseni, jinine amar dol dol jinisseni age, siyeni amar hamakkai duri raibattei amar jidukkun nahi ibet ecche ba buro buri bab bei Changma jidukkun nahi jat age, ami judi duri no raile onno hono jone duri rai didek noi. Senottei ecche mui ibet hojoli gorong. Sei jinissani duri raibatte ole malen ekmatro lagede legagan. Jemon dhoccho amattun lega age, hintu sei legagan ami dole dole ejo hono gome sujog no per, goda pittimi song song guri sigiber. Te amar Changma ridi sudom je age, bana buro burettun ami suni, hintu amar boiyot nei. Te senottei ibe jidukkun nahi ami lega pora pariye, lega sigi agon. Mui hojoli gorim bobissode amar ei Changma ridi sudomani hamakkai boye boye thai para gurinei uri jiddur pare research guribattei. Te senottei hoyekkani je Hoyekkani je amar bojong age, jai hok, iguneyo hobor pan, te amiyo nije hobor pei. Sei bojongani jiddur pare ami pelebar sei, jene ami ekdin ei pittimi bugot buk doro gurinei Changma jat gurinei uri ami tigi thei pari para. Te bego sejendi aro ek polla bekkunore mui ei siji mul bijut juju janang, sei loge amar je bojong haching age, siyen bekkani pele nei pele, ami dole dale onne bekkune umile joyong, ami je nana bador jat agi, bej gunne Anokke, Doinokke, Tungtungje bej guri agi, bekkune ekota onne je jidu agi, ama Changma jatto ridi sudom tige raibatte mui hojoli gurinei mo hodani ibet duji dilung, juju. Sunilong Chakma School Teacher Association or representative HSK sir ottun, tare o taliye hottana aro huji sir to sidu. Jai hok, ikkunu ami ekkan